Ayu, yamaikia winia yatsur Carlos Nanchiram jui irsatasa tayi. Tuma asamtai niijiai chichastatji. Yamai Arutam untsurmatsain jui chicham enkektatjai. Ayu. Etserkata, yaitiam, yana uchirimpiaitiam, tui akiiniaitiam, itiur tsakarmiam, itiur pujusmiam, tura yamai Shiki uchiri, Shiki nawantri, Shiki tiranki itiur matsamsa ainia, nu titia, antuiniawai. Ayu. Penkeraiti nui yatsuru, ame uchichkaram. Iwiaku wainkiuan patkamunmaya. Yamai yanuanmaya nukur untsuya akiiniawaitrun untsuri aishmank nuwasha. Tura wikia yaunchu, naa, winia apar Shuara asa nuapatniuyayi. Tura nimiana yaunchu uchi yamatskaram, naa, Pakesha nuatak. Apachur Tsunkusha nawantri nuatak pujus. Apachur Tsere nawantri, weamir Juankim nuatak, Yaupi Wawaim ai puju, Pampa puja nui, wi akiinia nunka, Pansai, naa, weamir Juankim, weari iichrin, apachur Tseren, weamir Juankim ni umai aya tsumunmaya San Juannumia tamatai nui, umaru ame waitneasam, naa, ju Warinchu iichur sair, naa, Jurupcha. Namaka kajen penka weak, mura weak. Asunción yamaikia tajiniai, yaunchuka Suku Tunkus. Ni tutai, ayu, wetai machi, wetai nuikia. Wisha mura jea nekatai tinia nui. Uki wakamtai apar weamir Juan umaichiri asamtai saichiri. Nukurka pashti aintiaku, naya, chamir, intiashakin. Auya tusa watinarmiai. Ame nuku? Winia nukur Wanit. Wanit. Tura nui apar wainiak saisamtai nui, saichi, umaim surusta. Wi surimsanak winia umaru Masma Chakukui niakam pampam. Ya setke surusta, tu tawai. Tutai weamir Juankim chichak, ayu, urukamtai wisha warina umaru ankannash urukam surukitiu? Nuatkata, saichi, tu tawai. Tutai nuikia susam apar nuatkayi. Apar nuatkamtai, naa, nukur emki nuatkamu Pakesh, apachur Tsunkusha nawantri, kajek, apatkam pujustin nakitiak, nuyanka nukurun katsumkamtai apar, katsumkamtai jurer tepanas, nui kajerak katsumkamtai, nuna iis ashamak, turukasa shuarjai wenaikiai timiai, Naya tu, Makuma tu, yamaikia Panchu Pusma tu taya ai, yamaikia parroquia nekiari nui. Nui we ai tu nuatnaikiaiti nuka Pakeshka. Tura winia nukuru nuatak nui ai mura pujus iwiain, naan, Ampam akiawaiti. Nuna patai Antunishaiti. Nuna patai yatsumir Tantim. Nuna patai wi. Nuya nu chikich akiiniau, uchich akiiniau, nuka jakamia tiniu ainiawai. Anchikitji. Turamtai nui yatsuru uunt ajasar pujusar, yatsurun Tannaka Yaup mawarmai. Nuari chikich aishmanjai tsanirma pujus, nu maamai uuk. Turuna Antunishruka wajema pujus, nukuriniunak nuatkayat ni penker waintsuk pujus. Nuya atakesh kanak pujus. Nuya nuari jakamai nu pata nuatkamu. Tura Ampusha nawantri iichiriniunak nuatkamai nusha. Turayat nuya itiurchat pujak nui nuwa nakitiar japamai Antunishrun. Tura japam pujus, nuyanka, naa, umain pujus nui. Naa, nu wajer sunkurmak warik jakamai. Ampuj nu ear warik tankar, warumchik tsawantak pujus jakamai. Nu jakamtai yatsur wajemamai, naa, Antunishur. Wajemamtai, turukatsik, yatsuru, pujusta. Shiir pujusta, ankant pujusta, nunkemin nui pujusta, turam ni Yus warintin turamtai amesh weakmeka weminiam, tusa iniaisam pujayat yatsur umikchamai. Pawachin tuntupeamai, Yusan tuntupeamai. Turuna tuntupea pujus, juni wekas, nuwa takasak pujus, tu wesak pujus. Ma aya jaa wemai. Jee waketki imia arak we, atakesh taa, nui yatsuri Ampamjai pujus jintinmas. Taa, aya nekachu nuke ajas. Tuma pujus, naanam, Putairin, Yawanchu nui Putairin naana tutiunam. Nui nuari jakamunam nui we pujus. Sunkur achimiak jaa. Nu wari tuwenatsuk yamaikia, naa, dengue tuwena nu sunkur achik. Doctornu jukim, tunkuraiti juka, juik jiiktarum, turarum tumash vacuna tari winitiarum tutaitiat. Anu shuari tu kashi tsentukaitia. Patkaitia, uja tsuamatia. Shuati tsuakri tsuktinia. Usa yatsurka nui waketki tsuamaki weaya. Taksha nankamna jukar jukar karmachu pak jakamai. Nekasa. Akamtai ai nawantru timiai, micha nunkanam ausha nawantru ai pujawai. Nuna Yutsan wea ai. Imiai ujatkarme. Itiurkatak timiaisha? Ta. Ma, ikiustarum chata. Wisha imiai jeaya, itiurkatak Kitunmaya imiai Tutiunak achi. Tiunchikiai. Nuya tinia, ayu nui nawantur. Nui chaak, wi papa, wi nemarsatjame tiau, jakamu, yatsum jakamu wainkiamniuktak, ayu. Kashik, kashi ukakauka tsawara, ya kashin. Tutiunam jeam, Tutiunam jea yatsur jakan iisan. Nui niniuri kaunak nui ya anupuinia nucha itiarmatai. Maketai tame, itiurkatsik, ikiustarum wisha, ma, jakancha itiurkatak wainkia. Ayachik nu uchiya, tupuinia, awe nawantri irunui pujuiniaka, ma, penke nempra, maikiat umpustarum. Antunish, machitia, jacha jukichai, takata jukichai. Urutma Antunish jintintramamarum. Waaka maawa, nunka maawa, tsakiamas. Ni susamuka irunui, tumatiatrum nu, urukamtai atumsha pamparu, waaka. Pamparu, yurumtsuk, wari, aya aya junitsuk wawi mantur warumai. Pai, yamaikia papa jakayi. Yamaikia atum papa Antunish wakurmi. Kakmasa yurumarum, chiram chirankim unuiniakam. Atum shakuna ajakrum akatarum. Tura ai ujakuisha jiniasha iiraitiarum. Turarum chir enentaimsarum. Natemasha awai, tsankusha awai, maikiuasha awai. Ii uuntri kawaiki putairi. Tu tinia iniaisaran. Turamu nuyanka wikia San Luis Inimkis uchirun patan watkamunmaya nuna tsakararmatai unuiniartatusan wakamjai San Luis Inimkis. Escuela Milenio nana Sagrado Corazón tu na gobierno uraini. Ta universidad jeattui, tusa tuiniakui wisha tuinia yasnu payata uchirun nunka surata mash nakararan susan paimpa aputarum. Waimi nunka ju atum nerentin ajasrum. Waitninma wajirap tinia, mura wakamjai, mura wakan. Mura uchiru colegionan primaria enkeawaran, chikichnaka colegionan enkeawaran. Nuya bachiller amuktin jea, quinto curso jeawa nuana akumpra, nuyama nuimiatak japawarmai. Jimiarchik amukmai, nuwa chikichik, ju yamai aishmankach amuktatsa quinto curso pujawai. Nuyanka uchika aya shuarak nuatrarmai. Wikia au wakeri tusan nua tuiniakui, nuwa sumarkar, pai maikia. Yamaikia ichiknu enentaimsarum, yamaikia penker Yus nu nuatnaikiatin. Ii uuntri chichamen. Antsuma nuatnaikiatin nu, yaunchu ii uuntri nu armiayi. Antsuma uchiru nawantru nuatnaikiatarum. Nuwaiti nui. Ii uuntri wea tamatai nui paatri sukrurmatai. Nuyanka nuna Yusa akarmari tuke nuarijiai anenaisar jaaku kiunaikti nuwaiti. Tu tinia iniaisaran nuya nui nu pujamu uchir kichkichik nu amuktatsa pujawai yamai. San Luis Inimkis pujajai. Ai pujan jui au umarun, naan Margaritarun ai wainkian. Wijiai junisaitin umar werajai takui, waketki jeari. Ampamruai jaawai, penke jaawai tuiniakui iisan. Penker yamaikia shintiarjai takui, waketjai tinia. Weamek? Ai weajaitik. Ayu nuikia aniasha umar ukuktia, tsurumish iista. Jui naanam, jui pujan, nintiapjau wetame naanui pujan iisan, nuyanka wishi jeeri wetaj. Tinia, wetaj takui, nuikia juni winin yatsuru ju amin wainkian penker pakmin paach umirka, arut machamai umirka, wea ajastinium suritramainiakui, wea ajastakama wainkian. Natsak weakmin, ma paach tsakartkikia turatai tautikia. Urukamtik wari itiurchatatik? Natsak kamush paach umirkajamu penkeraiti. Nuatka kamush pawachi pusa jakrikia, nus penkeraiti. Wari itiurkatka tsawai? Auka iichi penker ju apawartananu umirkar, nuna akarmarijiai iwianchik nuputkat pujusar tuke, jaakur nayaimpiniam wetin. Nuwaiti winia enentairka nu asamtai, nui yatsuru takumin ju ishitik, watsek nuna wi uchirjiai itiur puja, yamai patan nuarjai, nujai pujajai. Tumakun nu, nuna tutin ujajme. Ayu, yatsuru, urutma nuanak ii aparish nuatkaya? Tserkakia. Auka ii aparinkia, auka nu nekapmarchamnia, auka ii uuntrinkia urukamtai tsukamparka aniu aya. Apachur Tsere mapma, apari mapma. Apachur Tseresha nua nuatak, kichna nuatak tsanirin takus. Aju. Turuna apachur Tsere jaak. Kichkiniak yamai nuatkamu nukur Suanuan. Nuna ayaku puja, yauki jakamiayi, apachur Tsere. Aparu, apari. Aparinkia. Nu ai nana warinskait, nu aniusha, tut na warinskait, ujuk sunkur, tosferina, cha, mania shin mar. Mania shin mar. Nu ai jeamtai, aunchuka nu tsuamartin atsa asamtai, padre nichik paasa, nui Nurinsai tepes, padre antamar tepes. Nui, padre, kakau juukmi, café juukmi, tusa. Ninkia jua tukmatai, nui juaku pujarin, nantu nunka ajasmanum nui na saimin Nurinsam taa, abuelo Tsere jaawai, penke jaawai, padre. Nui iitia tutai. Padre inyección wakiajai nanachirma wetin. Páchrumsha mismo tak werin, yaunchu jakamunam jeamiaji. Páchur Tserekia jaka jeamiaji. Tura nuyá etsumak taanmiji nui. Ya turkati unmara paa asamtai. Ii nunka taurmiaji, Páchur Tsere ikiustin. Nui taurar padre nuikia junka tata. Warí irutkamunam ikiusmiarum? Naana, Kumpak, padre. Kumpak. Kumpak padre, na padre naari cementerio. Nui. Primera misión. Kumpak nui na. Yo Kumpak raka, Kumpak ko rakaji. Kucha uunt na yo nankumia uuntaiti, nuwaiti naari Kumpak. Nui padre Juan misión najanak, túramunam nui uchi konak ishasha uchi interno. Tura madreka taatsain matsamniuyaji. Túramunam nui nu shuar jainiakui nu ikiutai panteón. Nui Páchur Tsere nui pujawai. Páanchaitkusha ikiusma. Ayu, ayu. Tura nuna nuniasha yana nuatkaya winia aparua? Aparka. Waniik ame nuku nuatak nies. Aparinkia naan Akisha nuatak wématai nukuru ya ku pujus. Nuyá, nuyá nu naamtai. Nukur jakamtai, naana shíakar. Jankami ai shíak taitsua, mashi shíakaru Páchur Tserejai. Mashi apar wéawa, Páchur Tsere wéawa, nurinkias wéawa, chíkich ju awe wéawa, mashi Páchur Tsere wéaka niiniurinkia mashi yarumniuya tiniu ármiayi. Túrawar ai Timir Mankashim mashi ímianai matsamawarai. Nui pujus, apar waje asa pujus. Naanam Kusim irak wekaas, nui nukur nukuch Tatsemain nawantrin, uuntru Páchur Juan nawantrin, Tatsemai Juwá nuatak Untsuí jetmarai. Tura nuna apar natsamatinkia jeacha, natsamatin amput jatemsachu asamtai, sumak iniaisamu pujuun tsakar natsa ajasmatai, nuyanka yaunchu nuatkamu sumakmasha tusa aparun itiariarai naana Kankaip. Tura apar nuatkayi. Jusha ataksha aparsha nui pujus Anar. Weme Tiriats umai nukur Najaraip. Umai nui nu umai ímianchach majat wekainiu nuna nuatak itiá pujamunam nukur Untsuisha natsa ajas tarin, tarimiaitmiayi. Tura nujai patak pujawai. Túramu nukurnaka, nukur Najaraipkia Untasnai Tunama akayi. Taramtai nukur Untsui juakai. Nukur Untsui juakmatai yanka pujusar, nuyá werin naanam Wawai matsamas wearu yuutaj, ichiru yuutaj, nukuru sairu nua tusa nui nukur Untsui witai ai yuutai mamaru tusa takui, nui wear juarmiayi. Tura nui Shiki maataj tuiniawai takui, wi padrenia nuikia natsa, yama natsama pujusan werimiajai padre Juan Garcían. Aparu túrataj tuinia tawai. Padre tsankatrukta, amesha uchimsha churkatamek turutmiayi. Warí, wisha uchí enentái padre tajak tujai, winia uuntru maawarai tusan tajai. Ayu tusa akuptukmatai wena nui jean waketkitia. Waketkitiaipa, warí wikia padrenia pujuwaiti tumasa wi shuaru nuka apuchamniaiti. Nantu chikichik nantu ka pujusti tsankatrukmai. Tura nemaikia wetaipa wake nunkemesh jeemesh utsanma urukamtai ainiam tiniak. Ayu, wetaika jui ipjaku ainiawai takui, nui waketki na apar pujus. Ruka Chiriapa nawantrin anajmarai. Sumakai. Tura sumak wéakur Chiriapsha nusha tsektamanu kashin wétatmanu nui támatai, nuna chichas apar nua sumakmasha antsu warirukuati apujusti, wi tana kame iwiaakuinkia nuatkami túuchinia iwiarak, Chiriapka surukmasha, masmasha, tirukachana wisha ataksha kinia sata tatinia, nui chichas mikiar kiukmia. Apar nui pujus ataksha waketkimi naanam, Kusim. Waketki wearinkia, nuka uuntrinkia wearinkia naka uuntka Juwaka jakamunam Tatsemai nu amanu nui pujusar, Shakaim, nu Chiri Antun, nu Nanantai imia, nui Washikta Chiri nui matsatmanu nui pujus. Nui mitmakarai matsamas. Nui mitmakar na yachichiri Uktayu, nu wawekratak nu shuara achik suntarjai ipiá yajauch awajtama tusa, títram nui kajek nui aparun mamtikiawarai. Jintiá anankawar akirawar wajapatai yamai warí urukati aaniusha. Ya ame nu madre yatkat kuanua Etsemainiu. Uchijai matsamas sapijmainiak murani shiakat tuukar jainiawai. Nu jakasmaka imia Sevilla nuatak asini jakamai. Na Uktayu suntara shamki nui aishmankas ame nuatak ya. Nuka iikaska túratji tuiniawai. Túrawar na jintiakirtuawar anankamtai, ayu. Tusa iwishin asa, wi jukim emmaku jintia nui matsamtatji, nui ame uru winiakmeka etserkatji, nui winiawai amaikia nankamu. Takui ii nui menkekarmatai, tubiaram usar. Turamu nametrusan winiawai naka nu Uktayu nuarijiai. Winia naka imiai teperkar takasarmatai. Aparka ninki máwarti, yachi ninki máwarti tinia. Wikia timiai jiinman tsukin kesmiai timiai. Turamu imiaiyan ma ipiatutsuk nankakiar, kicha nankakiar, shuar muchitiak tsatsuk ajainiak achuk. Shuarchaketin, karu junitkaku asa, take penké nankamakui úratsanak taake pe nankimiamiai timiai. Nuya tikich tikich piatturarmiai timiai. Tu turar Uktayu maamiai, nuya wi winia tiartuin Shiki maayi, iikia maachmaji, auka ni maamai tu tiar aparu makurarmiai. Nuya turawar maniawar nuya uumkar yujasar, uumak matsamas, naa anarani wear, shuar yujastai tu nunka pakka awai, ju Panki wea, juninkia Kankaim wea. Apen, aents ashí tutin, tamayakmana timianai, ashiak imianai uukma jatenkama nui matsamin. Ne iwiameraruiti. Nu chicham sakamkui Padre Luis uja wáinkiar nui pujuiniawaiti untsuk, uchikia mash surusta winia, wi yaintajrume tinia. Uchin nawantri kuerka asa mash yaruak, nujai Padre Luis jintia jiirki, catequista susa. Mash iwiar, tu centro tuti najanawaruiti. Nekasa. Nu ni tu matsamsaiti, ainia. Tu nunka, tu uraniu. Tu uraniuiti tutaiti, Tuutin. Ajá. Nekasa. Tura aniasha, nuniasha Untsui nuatkash, Yanak nuatkaya? Untsui nuatak pujus, apar mura naanmaya Wawaimnumia taa, na Sumaku, Chiriapa nawantri Sumaku asa, natsa ajas pujan tsektaraiyi. Turuna tamatai nuikia, warí yaunchuk Sumakmasha papá nuarmetai, nuatkata tusa, uun Chiriap susa. Turam nuatak pujus, nui pujus, nuya nuna nukurun uun kajek katsumaj tukamá, na juní tuntupeni, juní numijiai tuntupnum awatiaj tukamá, juní pankaak, juní wean kasu kuntuschiria timiai, kaptia chuwi tuke maamiait timiai. Yanak. Na nukur, naan Chiriapa nawantri. Nawantri. Tu turuna maamtai nuyanka, nuya nuinkia nui araktur maamtai ikiukur anarchinik pujusmiai timiai, nukurin Untsui. Ajá. Tura ni pujus pujarin, achuar imiai na Wichimnumia Mukuim taa, aparu imias tsuamar waketki, nuyanka achuar kautki jukiar. Wichim jukiar tsuakratkui, nuyanka nu asatai, nu susar ii uwishniuri najanatai tu tiar, aparun na nukurun Inchitiun umain susarmiait timiai. Apar sumakai, nuna Inchitiun sumakai. Turamtai nuya, ayu, gracias tuiniawai. Turawar nuyanka, tu umai susar nuyanka amikmawar, ya. Nujai kuit asunai, mash sai ajasarmatai. Matsamiarmiai. Wisha naanmaya yatsuru máwarmatai, nuyanka wikia nakitran nunkarun ikiuakun, mash aya waakarnak mash yaruka, jearnash kich jearnash, saaknash, ajanash, mash ya warinchuksha iitsuk nakitran tuke weakun, aviónnum Alas de Socorrojai ekemsan, tu tuuchinam nankamarkutak nuya nanamni Makuma pusmiai atenkarui. Nui. Ai pusan, nuya taramkamiajai. Ai pusan kentrujai taramkan, nuya waakan imiai yaupniak kiankamu takakusan, kuchiniash kiankamu, kuchinkia aparun nukurun susarmiayi. Atum juka apampartan tsura apamparu, uchiri wi jiinkimtai aishmanka nuwachi urunkimia, tumpatan susarmiayi. Turamsha wa aya nuna juka ikiajkiarmiayi. Yurumeatsu tu watsaka total janau. Maayuatarum atum, warí yaunchu mas maashi timiai. Takshataishimian shuaran naan uuka penkeran suiniawai tuiniawai. Nunasha imia yupiai tau sanai pujai tuinia werimiajai, weri. Auka apar uuntan nuwan charmiaji. Pai, maik juka pampartarum. Ya pénker mai ayurar pampar atumeshkuk takutar ukukaiti kuichkinia. Yensamunasha irum ata supan ata susam supa chinamanka pachitram yuaweiti. Kuchisha namanka. Nusrukaku atum jenkat juinkar muinukua. Mamaika atum wisar tinia niesarmi. Turamu nui ujus nukur Inchit nui matsamas naa sunkur kautak sunkur maa matak juarkimiayi sunkur. Naa uunt naa Juan emka jakamiayi, Juan Washikta yachí. Nu jakamtai sakarmatai pujamunam naa uunt ajaa naa Mayak takakma pénker paya anta nankamna pak takamiayi. Turunamtai Washikia tuusha pénker pujá sunkura nankamna aya sakarma chupak akayai tiarmiayi. Te rukakusha amuinia penkenkamniksha. Turawar ii uuntri chamenka wawek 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 tu nesar ujuarmiayi. Turawar nuyanka nukur aparka nui matsamas nan ataksha kernekiar, nukur Untsuijai kernekiar, nukur Inchitjai kernekiar. Nuyanka nukur Untsui Tuutinnum taram apasa wetá, kerakmeka naa Inchit nuarmijiai wetá, achuarnum wetá. Wikia juyanka maikia ukasatatia penké, wikia kamiran maikia, wikia muchitkiashtinian. Wikia juyanka apa. Warian antra taksa tuushu kuekia. Chuarna chuarkan. Rukam tikmakumasha. Ya. Ujarusha. Chirsha. Ya kuitia sata. Nujai wakachit kurmaku. Tajitina. Nu esi kernekia, taksa kernekia. Ayu tusa nukur Inchitkia mamushri ju makuma tsek jawai, jatenkari isam. Terame apar kuwakai. Nuyá aparsha nui kernekia, ayu. Ya weaji, juta. Chiram puinia tsuk naa nui makuma naa nunkui nunka niaikia naa nui. Imene nunkuai kaunak matsamia apar. Nukurnaka kiak atumnia amikauka. Mika akints. Pénke auka. Akints. Akiintsamnin nuka, akiintsamnin nuka tunawarmi. Turawar nuyá ni pujus nukur Untsui waka kanar apasa waketas, kanar apasa waketas japuya apar. Nekasa. Tura ke uri tuma pujancha rukamia nusha. Ni aparí. Tura pujamunam ataksha achuar kautki iimiaki. Nuyasha nuwa susarmiayi aparun. Iimiatar tuke iimia aish aputatu tusa tikich achuar tsumunmaya tuuya. Yankunchisha tuunia tariar nuyá nui nuna nuwa susarai tiarmiayi. Nui aitak apar compañía anaanam imia achuarnum Yankunchish tu timia awai tusa nuna tuuniakua akaruru wiar turarat jurukikutete jurukiar. Nunaka timiai wertur maan. Nuyá nui nu aparka nu naa tsumunmaya nu shuar nu uchinian naa umai susamum taamtai nukur Inchit nakitia akua yajauchitai kuira aniusha akua yajauch ainiawakua. Wárik maawartatui. Nuka kame nekaska padrenam enketátarum, turamka nuyanka tuke tsakarniaisatawai turamtai kuna jiinki jukiarat tu tímiayi. Ayu. Tikishna susar makia. Ya. Nu susarmiayi. Turamtai nuyanka takui ayu tsa yatsurnunishjai wi jurukir Taisha padrenam enkeamiaji. Enkeamu nuyá churcha chaman. Maj, wijiai apar chuarjai nujai kajar churcha najanami. Turunamtai yaunchuka chikichik asociación Taishnum asamtai nuní nu chicham anturamtai turawartatai turuniattawai takui nui Jorge Impikit presidente de la asociación asamtai iwiaratai tusar Tuutinnum wémiaji. Nekas Tuutinnum iruntramiaji. Tuutinnum yuuntramash Antuníshnush inkiu támanum nui turunamtai nu aparka jeaweyi nuka naa nukur Inchit pamunam. Nukur Inchitkia auka tura chaman najanamik chamsachu ainia. Wikia nekatsjai auka nu uchinam aitkiainiatsji, cristianos aitkiarme antiu nusha. Warí nusha amatupam tusa nui nukurka pujuiniamu. Turamunam nuka Tuutinnum iwiarar juka padre mesketkishti, tura aishnincha ketkishti, tura ni uuntri umainin aink Yankunchisha ketki tuke mukati. Turachkun juchi maniartatui tusa nuyanka iwiarnarmiayi. Nuya Antuniu Kitusa, wi jukitjai, auka wi shuaraiti, wi jukin nuya Shikin nankitjai. Tu timiayi. Ayu takui, ayu nuka tu achirtsa papina na, achuarna chatsa turawa, chamesek warisha turawa. Nu Shiki takui durkarum maaniata tira tu tusa tsaa. Yaunchuk weara amusha tu takui nuyanka jukiar naka nuanka nirinchi susaru. Waketki. Waketkimiayi. Ané parka kuna pujus kajeaku sakat mariniesamiayi. Nukurin tsitniak niaku nekanu matsamiayi. Tura nui turuna matsatmanum Achuar ai jakarai. Achuar jakar na Perúnam. Shiki jea Perúnam nankintius nunkanta tu juka Shiki nua jurukmanum juka jutikramaji. Tikitcha nu sakamtai nu turamunam jutikramaji. Maa japatai, japatai warí, yaki waitmaktaj kashi werir. Tu tiar chama anawar matsamtuiniawai. Turamtai nui nu aparu sumaktai tusar, mukuimp seatai tusar umak warur. Mukuimpiuchik tariarai. Tura tariar: Urukamtai sunkura aitkiarma, aitkiarma? Shiki, ame mukuimpiu mai sai tiainmeka tsankamkata. Ya, Ramuncha nawantri yatka tumasana ame tsankamkata. Turamtai auka ameka nekachu jakam yaunchuk maamunam aya nekata. Tu ya chama weara. Waritmatu? Ayu tinia wearu wajas waketkiarai. Tura waketkim nuya apar nusha nuran miak ajerkatamka na Tampiru yaunchuka puya yana imia yetsuka nu shuar. Nu jiinkin Achuarnam we timiai wekaas. Uwishin turamtai iimiasar ya jush wawetmam jushtiuraiti tutai, Shiki aitkiarmarme tawai. Auka Shiki wawetmarme, au aitkiarmawai. Wi Shikijiainkia tuke maaninaitjai, naajainkia, tsentsakjainkia tuke maanisa puwaitjai. Auka uuntka yajauchiti. Auka amutmaktatrume. Antsu maarum nuyanka amukattawai, tawai. Tutai nua susarai. Tura ya nuyanka kargushat mase. Ya nuyanka wearar, nuyanka antachmanam tusar chama anawar, Usé ju yachijiai nujai chama anawar uunt iruntra wearar. Kara tirat. Ya Rubén, naa Wichim pujawai. Yaunchu apar Rubénkan aparin maa timiai tsumu peruanu Pastasa tu. Pátiur Tserijiai wesar, pátiur Tseri nawantri kuinchi weakui aparsha nemarkai. Nui nemak Achuar nanki ki weenamunam enkemkar nui turamtai pátiur Seamtsaa wikia juunnaka wariniak ántrancha wekayatnasha nankin apachin ukaitiaj, kushiu chichikaitiaj, antsu winia uchiru kuirakuinkia antsu jun niarai entregu tutai, ayu tawai. Aparka ayu, wi antsu wi kapuratsi wi maataj tawai. Turawa nuni aparu Mesetan Rubénka aparin iniarau. Turam nui Rubénka aparin apar waunksairi atsamtai tuku. Nui apujkamu nui nuka waitias jakayi. Turam nu apar Rubén nu uunt weamar Wichim taa pujus aru natema iimiawai. Tuma nui nu apar ujmatui. Imiane wekasa Achuarnam aparjai wesan turamiaj tawai. Turamiaj. Nui tawai, nu nunkanam nuya tawai. Ninki etsertumak pujawai. Ninki nu etsertumak. Tutai nui Rubén uunt weamra natema iimia pujasha, nu apa amek turamiam tawai. Ii Achuar niatrar maatai turamiajai tawai. Tu turamiajai tawai nui. Nuka winia apachiru ya tawai, kas winia apachir. Yaunchu takaru chiwiki juni yachai yamai juka weamra na. Nu urukamtai apachi wisha ántran chemincha kajerkatam? Warí nuka yaunchuk takaru, warí, warímpiait, tawai apachi. Yur sakam ño. Tawai. Tura nuna timianum neka, neka, susar iwiararmatai, tsek wininiak Wichim nuna matasta wininiak. Nu nekas. Rubén pujamunam timiai, cha kemkarai. Ka Rubén Kachik. Achi tu nuka turat antuka asa winia uuntur turawai tusa, nii kenta yurumka susar. Ya. Mukin akuprar. Nu Rubénka Achuaraiti. Achuar jepa. Rumpin. Ka timiai. Rumpin. Akua apachmai Rubén tuma. Ninka nii inekiamu Rupin, Rupinkiauya. Turawar nuyanka nujai, nu naa nu yaunchu suntar puju, tamperu puju tajana. Nu turamujai nu etserka asamtai nujai, nuya Rubén aparin mantuamujai, nuya chikich apar Achuarnum wesa, Achuar aparu iimsar waketainiawai. Tura waketainiak jintia wesa aun juni nanarai, atu nanarai, aantu tanuna aishmanka ukuktaj tusa uwemmatai nua juwakei, aparsha nui wajawai. Nui kame aparsha urukamtai imia enentaimsam nekachu muuttaku ajasmia. Tura na nuwan sampimiataj tawai. Tutai, atsá, nekatsjume, Achuarka waitmaka mantamtaimiai. Achuarnumka nunisaiti tusa aparun suritkiayi nua, surimiakai. Turamtai apar nua chicharuk: Urukamtai imia surimiam, watsek akam nu kaurmachatpiash? Tuma kaurmachtinchak anta mia surimiam. Tu chicharak iniaisayi. Jai. Turamunam waketar jeawar iimtai wi ujus nua kentai yaitmatai nua sunkurma jaak kua etserkayi. Jai. Juka Shiki jutikramai. Ya, nuna cierto nii suritkiamia juwi penke. Tumasa nuke wawita aitkiara nujai jaawai, jaajai tawai. Ayu, maaktai tiar. Nujai irutrar aparnaka nui, na sair Sunka ai nui umai nuatruku, nui nujai asamtai yupichu weantuktatji. Akaruri yaunchu iwiaramu takurkaji, nujai anankatai. Tura chikichka nankastatui. Sunkan saichiri weraa nuke asamtai yupichis nujai kiashniaka kashi piati ikiuktai, turataram timiai uunt Mashi, iwiarum wajas tusa akuprarai. Turamun jintia winisar yachijiai, nu yachijiai winisar jintia paki machati. Paki machati apar petu mawar ensaki jea waketkiarai. Tura maar waketkiarmatai na uuntur, na uuntur Pinchu, Sunka apari. Ya jiiniarai. Usharuka jiiniarai tawai. Paki jintia wainkiar maa, kame yuatai tsa tiaji, wari antsu ishikin mantamakajia. Antsu imiai wekaitji, waitiakaji. Mantakurnisha yaki yamkrutmakta tuinia. Nii uunt naa uunt Mir Pinchu, Sunka apari: Urukamtai penke nekatsrum timiau katra turarum imia jukarajai akupkamusha, urukamtai tumash ainia chichirmesha tinia nuya. Marata kesh ni patatak kusasa pait, juu marajai, waketsuk maarum tatarum, tura imianu kartir. Uunt Mir Pinchu akupkarai. Turanam nuyanka nunaka yutainka yutsuk, tsunika nakamarkua Rubénka tsita, pai yamaikia werai, ayu, manka turatarum. Winia karmarai, winia karai tutia, tias akupkamu tu mukuimpika yaunchu formasha. Ayu, aparnaka tawai siam. Ayu, nikia turatarum, turatarum, turacha anta. Ni sainian. Aya kasai saichiri. Ni sainian. Tu tinia aparnaka nuyanka kautkar yachichirjai asa sair Sunkan ujaktai tusar waaka werakui, na umar iishtik. Na wakaru iistaj, iishtik jai puta turata jea wainkata. Tutai, tsaa, wishtitjiai, wisha waka jinkiak wi iistajai tawai. Nu Achuar tau rusarmatai, winia aishru mawaraiti tawai. Mawaraiti tusa nui nemarkayi aishrin. Turamtai itiurak ujakarat, ukuna chichainiak Sunka ninki sair tamataikia ujaktiniu. Tiarmai nu katramu taji. Amesh warinma titiniu, tura ta surimkiaji takuinkia tiuktiniu tawai. Tura nuari nemakmatai itiurak waktaj tura tusarum urukashi. Anar kana asamtai, ni karuri, akarurin juni nenas puru asa, kanak tampun nanketu kuartakui, nui nantakir patuka paj paj apakikmiaji, tumamiaji. Tu tawai. Tu tiar, aparnaka tu maawaru, tu aparka, wikia mura pujai, aparnaka tu maawarmiayi. Nukasa mura Pancha apar ninki akuptukmiayi. Turtitia Juwá, turtitia Juwájai ichasan kuitia sunaisata, kartuchu sumajai. Juwáka penké shuarka surawai, sumar netarjana apuranti. Wishujai yapajin shuarka yumpitsa maayuata tusa takui, nuyanka ayu tinia. Nuna waketkitia Juwá, jukitia ta tukaman, yumiti semana pusmiayi. Semana pusar, tsawartin waketki nuyanka nui pujai, jea pujai, radio takakusan, federaciónnu antap nui aparu maama chicham tuja enkemawarmi. Tuja nitia Nanchi matipam, Chiwiasa pam, warik pitkitia apanka yaunchuk shuar maawarai. Wárik winitiá tama enkemámtai, Santa Rosa naya shuar pujuinia nu Tsek taru tiar, chicham tukumpe, apama tuinia nu ame pachunak tuinia Shiki. Nanchiram turamainiawai timiayi. Warí itiuran tuiniawa. Maawarai, Shikinkia shuar maawarai tuiniawai. Tumash yatsukma maawarai tuiniawai timiayi. Achurjainkia akernaira pachusan, yaki maawain, yaki maawain, tiurak tiurak, aya nankatan nekas nekasmaka nunichaman janawar aparnaka tu maawarmiayi. Timia nu nekas chicham jiinkimiayi. Nekas auka waitcha. Nekas. Tuma asamtai ii uuntrinka aparinka nuni yamramiayi. Juwásh nekachmiayi esheniunkia. Juwá atsaata tama iikia, warí nu Juwá wi aparun muntu chamanu, warí jukir nui akaru wikia susan kartuchu pajiata tamanu. Jeatrinin semana yumiti jeamtai tsawarti waketkiari nui radio nankamamiayi. Nuikia Juwáka uuntrujainkia, aparjainkia chichaschamiayi. Nui nu kuit sunaisatunka aujmatain, aparna kintia maawarmiayi. Nekasa. Nuka nuni aparka amuukamiayi. Turamtai nui nukur Inchit juakmiayi ni waje, nukur na tutiunam untsuí ai juakmiayi uchirijai, nawantrijai mash juakarmiayi. Tura nukur Inchit nawantchiri jimiar, menaint, nujai ainia, tu Naanam Makuma juakarmiayi. Ya tsakatki, ya tsurwakia Tsampik tu, aush Pichim ainiau juakar, tu juakarmiayi. Nekasa. Tura warne matsamsar na ii uuntri jenkia numtak ya numak maaniar. Penker pujustia amutai tutai, nuna kakama isma kayamai amukarai. Mash amukarai, mash amu Mukuimpish kama. Turachma, turachma. Amukarai tu. Amukarmatai nuyanka yamaikia nukur Untsuik, aparu nuari yaunchunari pamparmai, nuke iwiaakui. Nukur Inchitkia ayamrai. Nukur Inchitkia ayamrai, jakayi. Maa, tu jakayi. Nekas tame. Ayu. Ii seiti, ii uuntri shuar maawarmaka. Ayu, yuminsajme. Maa, juka chichamkek maaka juaktatui, aichma ame weakmincha chichamka ii tiranki ukunam pujusar antukarmi. Nuketi. Ayu, ayu. Maketai, yuminsajme.